बाबा, देखजो, ई हवेली में गया तो कई है कि वेंडा वई गया ई। कण कई देखी ली, दौड़ावे तो वेंडा वई गया ई, कैसा कई वेगा ठीक, देखो तो। यो कई बाबा देखेगा, टकलो तो है यो, अरे बाल रा तो पता कोनी ने। ए टकला, पटर दूंगा टकला। ए गंजा टकला, गंजा टकला, गंजा। ये देखो बाबा, इस तरह हरकत कर रहा है। ये देखो, अड़ा कई व्यू है, कैसा वेगा बके। शांत बच्चा, शांत। मैं सब देख रहा हूँ। ये ने कुछ ना कुछ देखा है। टकलू देखियो, टकलू, हाँ, मैं बेटू, गड़ पकड़ टकलू। गंजो, बाल रा पता कोनी ने दाढ़ी राखी रियो कि बड़ बड़ बोकड़ा रिको है, गंजा। बदतमीज, यह तू नहीं बोल रहा है, तेरे अंदर का भूत बोल रहा है। ही ही ही, किसी को नहीं छोड़ूंगा, ये खजाना किसी को नहीं मिलेगा, तुझे भी नहीं टकले, इन दोनों को तो छोड़ूंगा नहीं मैं। इसके अंदर आत्मा आ गई है, भूत ने इसका शरीर पकड़ लिया है। अब इन दोनों को सही करने के लिए विशेष पूजा करनी पड़ेगी। हाँ, जल्दी से पूजा का सामान लाओ। अरे बाबा, पूजा सामान क्या लावा? घर वाला तो कोई आवे कोनी, मैं तो गाम रा हा, मैं क्या ती ल्यावांगा सामान? हाँ, अड़ा रे पप्पा नप्पा तो कोई आवे कोनी, वे कह रहा न्यूज वेंडा है तो। हाँ, तो फेर पूजा कौन बाबा करेगा कई? सामान तो लाणो पड़ेगा, वना सामान ती पूजा कैसे करेगा? वेंडा रवड़ता फरेगा फेरी दोई। मंगा लो, मंगा लो, सामान वामान, राते पूजा करई लो, ठीक हो जागा ई, नी तो कई बाबा ने टाइम नी मलेगा फेर। बाबा जाई रहा, तीर्थ यात्रा पे जाई रहा, मूँ भी जाई रहा हूँ डे। का रे बाबा, अबे तो सामान रा तो पइया तो पत्तो कोनी, माके खर्चो फोड़ा पड़ी रहा है, अड़ा दोई रो कैसा कई करावां इलाज में? तो फिर यहाँ पे लेके क्यों आया? ले जा इसको। हाँ, छोड़ देना पागलखाने। हाँ, ये दुनिया पागलखाना है, ये बाबा भी पागल है। हाँ, कपड़े तो पहनने के मिल नहीं रहे ने, बाबा पागल है। ये लकड़ी वाला डोकरा ही पागल है, साफा वाला ही पागल है, ने ये ऊपर बड़ी बड़ी दाढ़ी वाला ये पागल है। ए बाबा, दिमाग खराब नी करेगा कई? थार मेरे मेरे भूत दौड़ी रो, थने नगे नी आई रो पर मारे नगे आई रो। सबको मार दूंगा, सबको। हाँ, हाँ, मार दे, मार दे, सबने मार दे। ये पहला रे डोकरा ने मार। कारण है ना, हंसक लोग भूत है कई? अरे डोकरा, थारा आगे ज उबो। मारे माई भराई जागा और मने तबाह करेगा। हाव री, मु तो दूर उबो, मारे मेरे आवे ही कोनी। ए साफा वारा, थार कन मेरे कई आवे, थार बातें पड़ियो। हाँ, थार खांदा बात मिल रही क्यों नहीं? बाबा, बाबा, थे तो कई वंसाड़ो, भूत एरे मेरे दौड़ी रो ने, थे तो बेठा साना माना। ये भूत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, इन दोनों का बिगाड़ेगा, क्योंकि दोनों गए थे हवेली में खजाना लेने के लिए, तो इनको ही मारेगा ये। कुछ नहीं करेगा हमको। बाबो बोलता बोलता गोता रियो नंद कई भूत मारेगा, भूत तो मारे अंदर है। मैं भूत को देख रहा हूँ, अभी भूत से बात करूंगा मैं। हाँ, बताओ, तुम कौन हो, कहाँ से आए हो? मैं हवेली से आया हूँ। मैं 200 साल पुराना भूत हूँ और इन दोनों ने हवेली का खजाना चुराने के लिए आए थे। इन दोनों की बलि देना है। हाँ, 10 दिन के अंदर अंदर इन दोनों की बलि दे देंगे हम। पर खजाना लिया तो नहीं, इनकी बलि क्यों दे रहे हो यूं? उस हवेली में जो भी आता है, कोई बच नहीं पाता है। इन दोनों को भी मारेंगे हम, ये भी बचेंगे नहीं। इनकी बलि तो 10 दिन बाद हम लेंगे। बहुत झगड़ा में फसी गया नाना थे। हाँ, अब छोड़े नी वो भूत। वो आई ने मने कही गयो है। हाँ, तो 10 दिन बाद थाकी बलि देगा दोई री। अब आ थाना ने जाणे वणा वे खुद छोड़िया। थे नी आया, वणा वे छोड़िया। 10 दिन बाद मुहूर्त आयो, वणी बाद देगा थाकी बलि। बाबा, मु आपरे पग पकड़ू, मने वंसाल लो बाबा। हाँ, मने वंसाल लो, मारे अंदर भूत भराई गयो। ने वो लिखरी ने गयो बाबा, मने वंसाल लो बाबा। बाबा, अबे कदी नी जाऊँ हवेली में, मने वंसाल लो। बाबा, मने वंसालो, नादानी वई, गलती वई गी माकती। अबे कदी नी जावांगा, बाबा वंसालो। अरे, भूत ती छुटकारो दे दो, बाबा, बाबा। हाँ बाबा, बच्चा है, ई ने गलती सलिया, हाँ, वंसालो कस्तर भी करी ने। हाँ बाबा, वंसालो, हाँ, छोटा बच्चा है, बालक है, अबे वंसालो वड़ा ने कस्तर भी करी ने। वा जो आत्मा आई थी नी, वा बहुत खतरनाक आत्मा है। और 200-300 साल पुरानी अपनी सैनिक रही है। तो अड़ा ने वंसाड़वा वाते बड़ी पूजा करनी पड़ेगा। ने बड़ी पूजा में खर्चो भी आवेगा, देख लो अबे। 10 दिन रे अंदर अंदर अड़ा री पूजा पाठ करनी पड़ेगा, ने अड़ा ने छुटकारो देवाणो पड़ेगा। हाँ, नी तो अड़ा री निश्चित है, अड़ा री मौत पक्की है। अरे नहीं, नहीं, पूजा तो करानी पड़ेगा यार। कई है, पैसों का ही है थोड़ी। माँ बाप ती बात करूँगा, मु करूँगा। ने वी नी देगा तो मु करूँगा पूजा बस। हाँ, पूजा कराओ अड़ी री, सही साठ। हाँ, तो एक काम करो, आज ती 3 दिन बाद मुहूर्त अच्छो है, रात में पूजा वेगा। मु लिस्ट बनाई दूँ, सामान पूरो लाई ने अड़ा दोई ने बेवाड़जो। हाँ, कपड़ा वपड़ा खोली ने चड्डी वराना बेवाड़जो अड़ा ने, विशेष पूजा वेगा। ने हवेली रा भूत भी आवेगा। तो कई है कि वणा रे सब सामान देणो पड़ेगा वहाँ, है नी? तो मूँ लिख दूँ, ने वो ला तैयारी कर लीजो 2-3 दन में। हो, हो, कर लांगा, आप तो तैयारी राखो, मैं सब कर लांगा लाई ने। वाह, चलो फेर मला आपणे 3 दन बाद। मूँ आई जाऊँ, थे सामग्री लिया जो, मूँ सब सामान व्यवस्थित करी, पूजन पाठ करांगा फेर। हाँ बाबा, वंसालो, वंसालो बाबा। हाँ, टेंशन मत ले, भगवान ने चाहे तो वंसी जागा तू, कई नी वेगा, भूत ने नवर दांगा, बांध दांगा वणा ने आज।